Conversamos, di ñöhu̱. Ar Kandido. Sensio, ¿teme xki nza̱hmö? Ar Sensio. Ar na za̱, di jamödi. Pe ¿xui, Kandido? Ar Kandido. Pos nuga di johyaga, pengi xiki, Sensio, hö nuꞌi gi ꞌbu̱i, xingu ya nhöni u Nsantiago. Ar Sensio. Hö, makwöni. Ar ngötsi nuna gehna ma hninihe. Ya nꞌandi di pa̱ha har norte, pe nza̱mbu̱ di nehe ga kohe nuwa ha ma hninihe, di mpe̱he har hwöhi, ¿gi o̱de? Ar Kandido. Ya di o̱de, Santiago ge nꞌa xi na nzatho, majöni. Ar Sensio. Hö, nu Santiago ꞌbu̱i gatho, ar ngu, ya hwöhi, ne ya hñuni xi nku̱hi, xi mpa ya hñethe, ne xi mpani har tsꞌe̱nthi ne har kꞌatsꞌi, ne ndu̱i hñethe woꞌi. Ar Kandido. Hö, nuꞌbu̱ ar pa xi na nzatho, pe ¿hongeꞌbu̱ ꞌbu̱i ar Raul ne ar Milo? Ar Sensio. Nubya ñꞌathe har nagu̱dehe. Ar Kandido. A hö, nuꞌbu̱ ꞌbu̱nu ar Milo ñꞌathe, pe ar Raul ñꞌutsi. Ar Sensio. Hö, nuꞌu̱ ñenu̱ ꞌbu̱ gatho ar xudi ñꞌathe, pe hö ne yodehe na har motsadehe. Ar Kandido. Ne ar Senta, nuꞌbu̱ nꞌehe ꞌbu̱i getu̱ꞌbu̱ har presa. Ar Sensio. ¿Ar Senta? Gi pöke, nunu ge nꞌar ꞌbe̱hñö ar na za̱. Gatho ar xudi mpe̱fi har ngu. Ar Kandido. Ar bente Senta,